Гәыԥҩык аурыс волонтерцәа рашәарамза 2 рзы хабарда ибжьаӡны иҟоу Урыстәылатәи атурист Владимир Ульянов иԥшааразы иааз машәыр рмыхькәа аԥшаарақәа хыркәшаны рышьҭахьҟа игьежьит. Аха урҭ рахьтә ԥшьҩык уи аԥхьа Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистррахь аҳәара ҟарҵеит Альпитәи азона аҟынтәи илбааргарц азы. Аволонтерцәа уи аамҭазы аӡиасқәа Хьымсеи Ҟәбыши ахьеилало аҭыԥ аҟны иҟан. Дара ражәақәа рыла, аҭыԥ аҟынтәи рхала лбаашьа рымам, даара рымчқәа каԥсаны иҟоуп. Рашәарамза 10 рзы ашьжьымҭан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ҳауала агәыԥ иалаз рахьтә ԥшьҩык агаҿахь илбааргеит. Аволонтертә гәыԥ иалаз фҩык рахьтә ҩыџьа аҳаракыра ҭыԥқәа рҟынтәи шьапыла илбааит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра анапхгара ражәақәа рыла, ари аԥшаара-еиқәырхаратә операциа иацыз ауадаҩрақәеи иара амаршрут ахаҭа акыр иауу ахышә-аҵышәи ирҿырԥшны, ус еиԥш алҵшәа шаиуаз аханатәгьы еилкаан. Амассатә информациа ахархәагақәа, асоциалтә ҳақәа уҳәа рҟны Владимир Ульянов иԥшаара аволонтерцәа аладырхәуам ҳәа аҭыԥ змаз акыр ацәажәарақәа рҭакс, Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра анапхгара изныкымкәа инаҵшьны иазгәарҭахьан аволонтерцәа ргәыԥ аԥшааратә усқәа ралахәхара дара рхаҭақәа рзынгьы ашәарҭара шацу, насгьы алҵшәагьы шаанамышьҭуа. Уи шбаша цәажәарамыз даҽазныкгьы аус иаанарԥшит. По нашему общему мнению, кажется, в то время, когда шла группа, для людей с такой подготовкой это крайне нежелательно. И здесь как-то вот, если идёт коммерческая какая-то группа, надо что-то придумать, чтобы отсеивать. Даже у нас, в принципе, люди были не последней физической формы, нам это далось не так легко, и там без ледорубов, без кошек во многих местах довольно рискованно. Рашәарамза 3 инаркны 10-нӡа аԥсуа еиқәырхаҩцәа зцыз аволонтерцәа ргәыԥ аурыс турист Владимир Ульянов дахьыбжьаӡыз амаршрут ашьха ҭыԥқәеи Альпитәи азонеи иахьрыҵаркуа даҽазныкгьы иахысит, аха аԥшаарақәа макьаназы лҵшәа аармышьҭит.